اک جوڑا رہنا ہے سپاں نا، تے اوہ اتھوں جانا کونی، پکا اتھے ہی رہنا۔ اساں کی سوراخ وغیرہ نظر اچھنے ہوسن، تے می ڈر ہے انہاں سوراخاں وچوں کوئی سپ نہ نکلی اچھے۔ جی کراں، جی کراں، بسم اللہ۔ ایہہ دسو جی، ایہہ نشانی کیسی ہے؟ سپ تے نہیں لنگنا اتھوں؟ محسوس ہوئی رہیا۔ ایہہ ماڑے لے اس نی دمچی ہے، تکو ایہہ ادھروں پتلا ہے، ادھر اگے آئی جاسو تے ایہہ پورا جانا پیا۔ تساں بایا سی اتھے جوڑا ہے؟ جوڑا جناب۔ تے اتھے اک نشانی کلی ہے۔ اوہ فیر ظاہری گل ہے، اتھوں کوئی کلا ہی گزریا ہوسی نا وقتی۔ دوا رسیا ہوسی کیا؟ کیہ پتا ہن، اللہ جانے جی۔ جہڑی اس نی بیگم ہے سی یا جوڑا جہڑا ہے سی، اوہ ناراض نہیں اج ہوئی گی اساں آیاں؟ بالکل ہوئی سکنا۔ ایہہ جنگلاں وچ کون آئی گیا؟ ہاں، بالکل۔ تے رسیا اس نے پتا ہے سپ کیا جا ہوسی۔ ہاں، ظاہر ہے۔ ہور خوفناک ہویا ہوسی۔ خوفناک، خوفناک۔ بن سپیلاں نے جنگلاں چ موجود آں، سفر ساڑا جاری ہے، اجا تک اساں کی سپ تے کونی نظر آیا۔ ہن تکنے آں سپاں نا جوڑا اساں کی ملنا نہیں ملنا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود آں تحصیل ڈڈیال نا علاقہ ہے رٹا، اور رٹے سوں اگے علاقہ جہڑا ہے اوہ ہے بن سپیلاں۔ تے بن سپیلاں اس علاقے نا ناں تے کسے کہنا ہے کہ بن سپیلاں، تساں اج جنگل چیک کرسو، اس نے بن سپیلاں نے جنگلاں وچ اس ویلے اساں موجود آں۔ تے اتھے اساں کی پتا لگا کہ اک جوڑا رہنا ہے سپاں نا، تے اوہ اتھوں جانا کونی، پکا اتھے ہی رہنا ہے۔ تے عثمان بھائی کی کسے بایا سی، عثمان بھائی آخیا اج اچھو بن سپیلاں ساڑے رٹے وچ، تساں کی اج سپاں نے جوڑے نال ملانے آں۔ تے ہن تکنے آں سپاں نا جوڑا اساں کی ملنا نہیں ملنا، تے پر اساں اس جنگلے وچ آئی گئے آں۔ مطلب جنگلے چ کوئی سپ ملی جائے، باقی ادھر وی تساں پھرو ساڑے نال، تے اساں کی سوراخ وغیرہ نظر اچھنے ہوسن۔ تے می ڈر ہے انہاں سوراخاں وچوں کوئی سپ نہ نکلی اچھے، اور اوہ وی جوڑا۔ تے جوڑا، تساں پتا ہے، کجھ آخنا نہیں ہے سپاں نا۔ تے جے آخیا تے فیر بندے کی راہ نہیں لبنا کہ کدھر جانا۔ تے باقی ساڑے نال اج جڑے رہو، اج نی تساں فوٹیج لگسی بڑی سوہنی۔ تے جنگلے چ گھمی پھری رہے تے ساڑے نال موجود ہے عثمان بھائی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، تساں سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ اساں کی اج کدھر کھنی آئے ہو؟ ایہہ جناب عالی بن سپیلاں نے جنگلاں وچ۔ خیر سی نا؟ اوہ اتھے کسے دسیا سی کہ جناب عالی کوئی سپاں نا جوڑا اور کافی پرانا آ اوہ۔ رہنا وی جناب عالی یعنی کہ اس جنگل وچ ہے، کدے اگے جانا تے کدے پچھے جانا، پر کافی بندیاں کی ڈسٹربنگ دینا اوہ۔ ڈسٹرب وی کرنا ہے؟ ہاں۔ کوبرا تے نہیں ہے؟ کوبرے جناب، جوڑا کوبرا ہی آ۔ تے فیر اساں اج جنگلاں چ لبسن سپ؟ چلو اللہ خیر کرے، دوئے بھرا آئے ہوئے آں، جے لبی گیا تے ایسا سوچے کہ نہ، آئی تے گئے ہو۔ نہ، اساں سوچی تے ہی آئے آں، ظاہر ہے ہن آئی گئے آں، سوچی تے ہی آئے آں کجھ۔ سوچی تے آئے آں جناب عالی، راہ بڑے مشکل نے۔ ایہہ جنگلاں نے، ایہہ رٹے نے جنگل نے، تساں کی راہ تے پتا ہی ہوسن۔ نہ، پہلی دفعہ اتفاق ہے، کسے نی زبانی سنیا۔ اس وچ جا ماڑے لے سپ کڈسن، اوہ وی زبانی کڈسو ماڑے لے۔ بالکل ایہہ کجھ ہے۔ دسنا ایہی کجھ ہے؟ ہاں، ایہہ کجھ۔ متا کوئی نکلی اچھے۔ ہاں، اللہ خیر کرے جی۔ میں تساں نے آخنے پر آیا، کہ اج اگر سپ نہ لبا، تے فیر تساں نی خیر کونی ہے۔ اج سپ کڈنا۔ سپ کڈنا۔ ہاں۔ چلو، راستہ بڑا خطرناک ہے جی۔ ہاں جی۔ تے تساں تکو اتھے پھلائیاں نے بوٹے، اس توں بعد ایہہ فیر رار پار ہونا پینا، اتھے کنڈے شنڈے سارا کجھ تکی نا، اوپر نیچا ہونا پینا ہے۔ جنگل تے بہت ہی خطرناک ہے۔ تے باقی ہن جلنے آں تساں کی اگے چیک کرانے آں۔ راستے جہڑے ویو اچھنا کیونکہ جنگل ہی موجود ہے، جنگل چ تساں پتا ہی ہے کیہ چیزاں نظر اچھسن۔ تے سپ اج جہڑا ماڑے خیالے اس جنگلے چوں ویسے ہی نکلی سی، نہ وی نکلے تے۔ بن سپیلاں نے جنگلاں چ موجود آں، سفر ساڑا جاری ہے، اجا تک اساں کی سپ تے کونی نظر آیا۔ ایہہ ہے کہ اتھے کوئی اساں بوٹے شوٹے نظر آئے، ظاہر ہے جنگلاں چ موجود آں تے اساں کی بوٹے ہی نظر اچھسن۔ ایہہ اساں نظر آیا گرنڈے نا بوٹا، ایہہ تساں تکو گرنڈے لگے ہوئے، اوہ پر سکے ہوئے۔ کیہ سکے ہوئے، می تکی تے نہیں سکے، اس ویلے گرمیاں نا سیزن ہے۔ تے تساں پتا ہے فیر ایہہ کہ پانی شانی تے کونی لبنا، ظاہر ہے بارشاں ہوسن تے فیر انہاں کی پانی لبسی۔ تساں کی پتا ہی ہے کہ بارشاں وی گھٹ ہوئی گئیاں تے ایہہ گرنڈے سکی گئے گرمی نی وجہ سے۔ تے باقی اساں اپنا سفر شروع کرنے آں۔ تساں تکو، ایہہ بروٹیاں شروٹیاں تساں نظر اچھیاں، ایہہ بروٹیاں نا علاقہ نہیں پر ہے کہ بروٹیاں تساں نظر آئی رہیاں ہوسن، کیونکہ پھلائیاں۔ باقی ادھر تساں پھرو تے تساں تکو راستے، خوفناک خوفناک راستے تساں نظر آئی رہے ہوسن۔ تساں ادھر تکو پہاڑ ہے، اتھے پیدل بندہ نہیں چلی سکنا۔ اتھے ہن اساں کی کوئی چیز منگوانی پیسی، فیر اتھے سفر ہوسی، بہت خطرناک ہے۔ اتھے جیپ شیپ منگوانی چاہیے تاکہ اتھے سفر ساڑا جہڑا ہے پرسکون ہوئی سکے۔ تے اتھے سدھیاں نہیں چلن ہونا تے بندہ پٹھا کساں چلسی۔ اساں سفر جہڑا اپنا کیتا وا، اوہ پٹھا کیتا وا ہے۔ تے باقی اگر آئی جاؤ اگے، او عثمان بھائی۔ جی کراں، جی کراں، بسم اللہ۔ ایہہ دسو جی، ایہہ نشانی کیسی ہے کہ اتھے کوئی کیہ پھریا گیا؟ کہ کیڑا پھری گیا، کیہ پھری گیا؟ کیڑا کوئی شے ہے نا جی، لنگیا ہویا راستہ ہی آ۔ ہاں، ایہہ سپ تے نہیں لنگنا اتھوں؟ محسوس ہوئی رہیا۔ ایہہ ماڑے لے اس نی دمچی ہے، تکو ایہہ ادھروں پتلا ہے، ادھر اگے آئی جاسو تے ایہہ پورا جانا پیا۔ تساں بایا سی اتھے جوڑا ہے؟ جوڑا جناب۔ تے اتھے اک نشانی کلی ہے۔ اوہ فیر ظاہری گل ہے، اتھوں کوئی کلا ہی گزریا ہوسی نا وقتی۔ دوا رسیا ہوسی کیا؟ کیہ پتا ہن، اللہ جانے جی۔ جہڑی اس نی بیگم ہے سی یا جوڑا جہڑا ہے سی، اوہ ناراض نہیں اج ہوئی گی اساں آیاں؟ بالکل ہوئی سکنا۔ ایہہ جنگلاں وچ کون آئی گیا؟ ہاں، بالکل۔ تے رسیا اس نے پتا ہے سپ کیا جا ہوسی۔ ہاں، ظاہر ہے۔ ہور خوفناک ہویا ہوسی۔ خوفناک۔ خوفناک۔ تے جلو جی، اتھوں چیک کرنے آں، باقی اج سپاں کی لوڑی تے جلساں، اگر نہ لبھا تے پھر تساں کی پتہ ہے اک ناگن سچ ہونی۔ عثمان بھائی کی پوچھنا ہے، اج اساں کی سپ کیاں نہیں لبھا؟ تے ساڑے نال جڑے رہو، اج نی تساں کی فوٹیج لگسی ہے بڑی سوہنی۔ اساں چیک کیتا، اتھوں سپ ننگنے تے انہاں راستہ بنتا، ظاہر ہے جتھوں جانے او پیٹ نے بل جانے، تے ظاہر ہے انہاں۔ بالکل۔ تساں تکے نشان، انہاں نے اتھاں بنتے۔ تے باقی تساں تکی سکنے، سارے سامنے جنگل ہی جنگل، جدوں تک تساں کی نظر ایسی ہے جنگل، تے جنگلاں ویسے وی تساں کی پتہ ہے اس طرح نی چیزاں بہوں ہونیاں۔ ہن انہاں پاپے ہوراں اس جنگلاں نے بایا سی کہ جنگلاں وچ سپ ہے، او تے ظاہر ہے ہر جگہ ہی سپ ہونے ہیں جنگلاں وچ۔ تے باقی اتھی اگر تساں پھرو تے تساں کی پاس سامنے او نظر اچھنی ہوسی ہے، اے مسجد ہے تاں وی، یا دربار ہے تاں وی، تے یا کسے نی بیٹھک ہے تاں وی۔ تے باقی ہن اتھے جلنے آں، چیک کرنے آں، مطلب کہ درباری یا بیٹھکی کوئی سپ ہون، کہ ظاہر ہے اساں پرانے زمانے کہاوتاں سب بجھنے رہنے ساں کہ درباراں پر اچھنے جی سپ سلام کرنے سا، شیر اچھنے جی سلام کرنے سا۔ ہاں۔ اس طرح نی اساں کہاوتاں کافی بجھیاں ساں، تے اوہ کوئی کہاوت ہے یا ہن واقعی کوئی سپ اچھنے، کیونکہ ظاہر اے جی چیز ہے، اے جنگل وچ موجود ہے۔ تے ساڑے نال آئی جاؤ جی، تے متا بھی اج سپ اساں کی لبھی جان۔ ہن اے ہے کہ ناگن سپ سی یا کہڑے ہوسن، کوبرا ہوسن، اساں نہیں پتہ، باقی ساں راستہ پر اس بھائی ہوراں کوبرے نے بائی۔ اے بایا سی کہ بیٹھکے پر اچھنے، بیٹھکے۔ بیٹھکے پر اچھنے۔ بیٹھکے پر اچھنے۔ بیٹھکی سپ ہی۔ بیٹھکی سپ ہی۔ مطلب سلام کرنے۔ سلام کرنے جی۔ تے ہن رہنے اتھے ہی۔ رہنے بھی اتھے ہی۔ رہنے اتھے ہی۔ تے آخنے جی ہن اتھے رہنا کون ہے، سپ رہنے یا کون رہنے، ہن جاساں تے اساں کی پتہ لگسی ہے۔ تے باقی تساں راستہ تکو، کافی دشوار راستہ ہے اے۔ ہاں۔ پتھریلی زمین ہے، پتھریلی کیسی آخنے، پہاڑاں نی زمین، پہاڑی علاقہ تساں آخی سکنے، بن سپیلاں پر موجود ہے۔ تے باقی ہر طرف جنگل ہی جنگل ہے، اس جنگل وچ اساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے بیٹھک شریف۔ تے اساں کی پتہ ہی ہے کہ جڑیاں درباراں یا بیٹھکاں شریف جڑیاں ہونیاں، او اکثر ساں جڑیاں تکیاں ہوسن یا تے اونچائی پر ہونیاں تے یا بالکل ہی ویرانے چ ہوندے۔ جے آبادی تو عبادت نہیں کری سکنے اللہ نی، انہاں کی پھر ویرانے نی ضرورت ہونی ہے جتھا او اللہ تعالیٰ کی پرسکون عبادت کری سکن۔ تے باقی ساڑے نال آئی جاؤ۔ تساں کی چیک کرانے آں اس بیٹھک شریف نا وزٹ، باقی چیک کرنے آں اس بیٹھکے وچ کوئی سپ شپ بھی ہے یا کون، تے باقی تساں اس دربار نا یا بیٹھک نا تساں اگر وزٹ چیک کرو تو تساں کی نظر آئی ہوسی ہے کافی خوبصورت، کیونکہ انہاں اس پر انہاں دیہاڑیاں چ کم وغیرہ ہویا، ٹائل وغیرہ لگی ہوئی ہے، تے باقی اس نا احاطہ جڑا کافی بڑا ہے، اتھی دروازہ کھلا ہے، اندر آئی جاؤ۔ تے تساں تکو پھلاں نے بوٹے بھی لگے ہوئے، کوئی چھوٹا سا صحن بھی بنتا، تے اتھے ہی آپ چیک کرو، تے تساں کی پرانی یاد۔ پرانی یاد نظر آئی رہی سی، بور ہویا ہوا جی۔ تے پمپ ہے سسٹم اس، تے پمپ اس مالے خراب ہویا ہوا ہے۔ ہاں، ترٹا ہوا۔ کیونکہ اگر صحیح ہونا سی، اتھا پھسی جائے، تے پھر اساں اسی ماراں، تے اے چیزاں نظر آئی جان۔ تے باقی اتھے تساں اگر چیک کرو، تے اے کوئی چیزاں بنتیاں ہوئی، ماڑے خیال ہے کہ پڑھنے سے یا بہنے سے بھی چیز بنتی ہوئی ہے۔ بالکل۔ تے اتھا کوئی بنائی نے، باقی چار دیواری بھی ہے، چار دیواری بھی ٹرنی جانی، کیونکہ اتھا پہاڑے جگہ ٹرنی ہے، تساں تکو چار دیواری اس تو دور ہونی جانی ہے۔ تے باقی ہن تساں کی جلنے آں اس بیٹھک شریف نے اندر یا دربار نے اندر، ظاہر ہے ہن اساں دروازہ کھولساں تے اساں کی پتہ لگسی ہے یہ چیز ہے کیا۔ تے تساں مال تکو جی، رخمانی دا بوٹا، مالٹیاں دے بوٹے۔ بوٹے، بالکل۔ تے پھلاں نے اتھا بوٹے لگے، تے تالا تاں نہیں لگا جی۔ تک، اچھا، کھلا۔ کھلا۔ کھلا، کھلا۔ آئی جاؤ جی۔ بسم اللہ، بسم اللہ توکلت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سپ جے نکلی آئے نا، تے پھر ہے کہ سب راج صاحب اگا تساں ہی ہو۔ میں اگے، میری اگے ہی ڈر لگنا پیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تو بیٹھک شریف ہے جی۔ بیٹھک ہے۔ تے سید بابا جیون بادشاہ سرکار ہوراں نی ہے۔ تے اتھی اندر آئی جاؤ تساں۔ جی اساں اندر آئی چکے ہاں، تو اندر نا جڑا ماحول ہے، او بالکل ہی باہر جس طرح ہے نا، اس طرح اندر بھی ٹائل وغیرہ لگی ہے۔ تساں تکو سامنے جی چھپکلی ہے، سامنے سپ نہیں ہے۔ باقی یہ بیٹھک شریف ہے سید بابا جیون بادشاہ، پئے ہوا ہے کہ نہیں ہے، جے جنگل دے مقابلے۔ جنگل، جنگل، ہاں بالکل، ہاں، انہاں نے۔ تے یہ نا اس طرح ہی نہیں ہے، جس طرح کور ہو گیا کہ انہاں پانی شانی لائی ہوئی ہے۔ تے باقی انہاں تساں کی جلنا باہر ہی، کیونکہ اندر تے گرمی ہے، نہ لائٹ اتھے تے نہ کچھ۔ سپ شپ تے کوئی نہیں ماڑی نظر ہے، کہتا مطلب باہر سے انشورنس کمان کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ، تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ جی قدیر۔ قدیر، اتھاں نے مقامی ہو؟ جی ہاں، مقامی۔ تے باقی اج کدھر گئے سو؟ اج ادھر ہی پھرنے ترنے سا۔ پھرنے ترنے سا جنگلے وچ؟ جی ہاں۔ ٹھیک، چیز تو نہ لوڑی سر؟ منیاں گمتیاں سن، او لوڑنے سن۔ او، میں سمجھا کوئی سپ لوڑنے سا، اساں کوئی آئے سن بڑے دوروں سپ لوڑنے واسطے۔ اچھا، اچھا۔ تے اتھا کوئی پتہ لگا ہے کوئی اتھا اچھنے بیٹھک شریف کوئی سلام کرنے واسطے سپ؟ یہ اتھا تے کوئی نہیں کوئی سپ شپ اچھنے۔ عرصہ ہوئی گیا، اساں بھی اس جا نے رہنے ہاں، پر اتھا کوئی نہیں کوئی سپ شپ۔ ساڑے پاپے ہوراں نے کسے بائی ہے کہ اتھا ادھر اچھنے بیٹھک شریف کوئی سپ، یہ کیا آخنے، کوئی جھوٹ ہے، بلنڈر ہے؟ یہ جھوٹ ہے، افواہ ہی ہے، کوئی نہیں ادھر سپ شپ کوئی نہیں، کچھ نہیں۔ ہاں ہاں۔ جی۔ تے باقی یہ جڑی بیٹھک شریف ہے، یہ اسے طرح ہی ہے یا تساں تکنے پے یا اس تو پہلے نی ہے؟ یہ کافی پرانی سی، پہلے تو اپنا کچی جی سی۔ ٹھیک ہے۔ تے چھت چھت بھی کوئی نہیں سا، گنبد وغیرہ کوئی نہیں سا۔ تے یہ تقریباً ہن کوئی 3 سال ہوئے تے تعمیر کیتی نے مڑی دوبارہ۔ اس کی لائی دی ٹائل شائل۔ صحیح۔ خوبصورت بنایا نے۔ اتھاں نے مقامی لوکاں اپنی مدد آپ طور کیتا ہے یا؟ جی ہاں، مقامی اپنا چودھری تاج ہوراں نے، انہاں بنوائی ہے۔ باقی ناظرین، اج تک سپ تے کون لبھے، اے کہ اج اساں چیک کرائی ہے بیٹھک شریف اتھا جڑی بن سپیلاں نے مقام پر موجود ہے۔ تساں یقیناً اج نی اساں فوٹیج پسند کیتی ہوسی ہے۔ تے باقی ہن اساں کی جڑے پاپے ہوراں بایا سی، انہاں نی طرفوں بلنڈر ہویا ہے یا اساں ہی اپنے منہ چائی تے آئی گئے آں۔ تساں جب وزٹ چیک کیتا ہوسی ہے کہ چلو بن سپیلاں نا تو اس بیٹھک شریف نا چیک کیتا ہوسی ہے۔ تے یقیناً تساں پسند کیتی ہوسی۔ تساں نی خدمت کیوں اج کہ اساں اجازت اس دعا کہ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے انتظار ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔